Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Amir Idrus, ajunan sè molja Kiai Haji Zubaidi Ghazali, ajunan sè molja pangasuh Yayasan PKBM Al-Fatah, èngghi ka'dhinto Al Ustadz Abdul Qadar, sè molja sadhâjâ dewan guru dhâri sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah Yayasan PKBM Al-Fatah, sè molja sadhâjâ wali murid undangan rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng bâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dhâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Masya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asabâb sore samangkèn abdhina sareng ajunan diperkenankan sareng Allah kaangghuy bersama menyukseskan acara rutinan taonan èngghi ka'dhinto dalam rangka haflatul imtihan dan wisuda PAUD. Sè samoghâ'â acara samangkèn bânnya' abhâkta manfaat, bânnya' abhâkta barokah. Sèngghâ bâdhân kaulâ sareng ajunan, bânnè namong abdhina sareng ajunan ka'dhinto bisa noro' kagiyatan bân taon, tapè bâdâ sè èkaollè dâpa' ka compo'. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, bâdâ tello' abdhina terro matora ka ajunan è dhâlem kasempatan samangkèn ka'dhinto. Mengingat fenomena kekinian, ka'dhinto samangkèn bânnya' keluhan. Cerdas bân akhlak mangkèn sudah tidak ajhâlân berbanding lurus. Cerdas sareng akhlak. Dhâddhi bâdâ orèng cerdas, bâdâ orèng andi' akhlak. Nèka mangkèn sudah tidak berbanding lurus. Sementara tuntutannya sama-sama dibutuhkan. Kecerdasan otak èkabhuto. Ka'dhinto mangkèn, polana mangkèn ka'dhinto mon ngejjhâr sakola'an, ghâjhu' pelajaran cem-macem. Kan èngghi, kan? Dhâri sakèng bânnya'na pelajaran, sampè' kaulâ bân panjhennengngan posang ka pelajaranna dhibi'. Napa polè Indonesia kènto pastè bân aghântè Menteri Pendidikan kurikulumma aobâ. Ampon la buktèyaghi. Lerres ghi? Ghuruna mabu'. Aghântè menteri kasokan ènga' nèko, aghântè menteri kasokan ènga' nèko. Menteri Pendidikan terakhir, ngara, la pelengngen ngara. Akhirnya pas aghâbây kurikulum merdeka. Artèna peca'na la. Iki lho, la posang ampon. Posang. Lho, ka'dinto sabbhân bâdâ kaulâ bân ajunan menteri baru, pasti. Anapa? Mereka juga bingung mau dibentuk bagaimana murid kan. Sementara jhâ' sakèng nilai jual, wal-juwalan, ro. Kan jhâ' sakèng nilai jual, kan. Ghellâ' kan Bapak Kepala Desa. Ampon madhâbu ghellâ'. Ghân samangkèn sakola'an ka'dinto ampon èomommaghi narèma'a morèd polè. Nah, sakèng dhika. Sedangkan sakola'an bânnya', kan berarti kodhu bâdâ nilai jual. Mon tadâ' nilai jual, ta' paju mangkèn. Bhunten, bhunten, ngabâlâ bâdân. Bâgiyân èngghi, kan? Sedangkan masyarakat mangkèn ka'dinto, ghellâ' nyo'on sapora. È sakola'an, ka'dinto yang punya nilai jual adalah sekolah-sekolah sè ka'dimma mènabi bâdâ lomba-lomba, ka'dinto morèdda nèng-ngennèng ghâllu. Lomba nèka, lomba sains, lomba napa. Mangkana bilâ bâdâ banner ka'dinto, banner. San la bâdâ banner, penerimaan murid baru. Nèka pastè bâdâ morèd neggu' hadiah. Semmèsem ghâruwa. Morèd neggu' hadiah, neggu' piala. Pas bâdâ tolèsanna, "Alhamdulillah, menjuarai lomba sains tingkat kabupaten." Èyarset polè bân wali murid. Pola mè' bâdâ sakola'an sè tingkat provinsi. Èyarset polè murid. Sanèka mangkèn wali murid. Dhâddhi jhâ' sakèng bâdâ toko mangkèn kèto. Tongkat lengkapan. Lengkap, para rabu, sè èjuwâlâ lengkap. Kadhi ponapa pelayanan? Makana celah ini yang diambil oleh orang Madura. Lengkap. Toko sè anyama Alfamart, Indomaret, lengkap. Kèng pelayanan bân rèng Madhurâ paè padârâs, mokka' saarè samalem. 24 jam. Sakola'an sè nèka jhughân. Ya, bos, pelayanan morèdda kadhi ponapa? Ngènè, wuh, pokon. Padahal è dhâlem tèngka arè saarè, bilâ ampon dhâddhi alumni, sè èkabhuto bânnè cerdassa. Tapè kadhi ponapa? Akhlak. Ngerti, ngerti? Paham, paham, ghi? Ghulâ maca mangkèn kètab. Ènto polana bâdâ è kèyaè. Tako' sala aku, Bang. Dhâddhi sambi bân kètab bi' ghulâ. Kèngèng foto bi' ghulâ. وقالوا, ulama salaf dhimèn adhâbu. Dhâbuna saka'dinto: "العبد يصل بعبادته إلى الجنة، ولا يصل إلى حضرة الله تعالى إلا بالأدب في العبادة. ومن لم يراع الأدب في طاعته فهو محجوب عن ربه سبحانه وتعالى." Ca' Madhurâ, molaè ka sè ngartè, lèngaè merrang. Orèng bisa maso' ka sowarghâ, bisa kèng gara-gara ibadahna. Tapè ibadah orèng bisa maso' sowarghâ, belum tentu ibadah kènto madâpa' dâ' ajunanèpon Allah. Karna ponapa? Ta' kèra dâpa' dâ' ka ajunanèpon Allah sèttong ibadah, mènabi ta' ajâgâ tatakrama. Dhâddhi, pasèra orèng sè taat ka Allah, ibadah ka Allah, tapè orèngnga ka'dinto ta' ajâgâ tatakrama, berarti orèng ka'dinto mahjubun, ètotop, ta' dâpa', èyandhengngè. Dhâddhi, dâri ajunanèpon Allah èyandhengngè, ta' dâpa'. Iyâ, mon la èyandhengngè ka kamma'a? Oh, ta' maso'. Jhâ' la èyandhengngè. Ghi' bhuru kènto, kèyaè. Ghulâ kanèya ajâ, Kè Amir, pas alèngghi nèng trotoar ka sakola. Ghulâ bâghi kiri, mungkin, ketuk, ketuk, ketuk. Kruwa Kè Amir alèngghi. Ma' bâdâ alèngghi nèng selokan, can ghulâ. Iyâ, alèngghi bârâmma jhâ' la terhalang è kanto. È kanto bânnya' anu ka'dinto. Dhâddhi can ghulâ, ka'dinto para rabu, kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan mon terhalang nèng ajunanna Allah? Sedangkan kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto, jumpongnga kaulâ bân ajunan, nasibbâ kaulâ bân ajunan, bun-embunna kaulâ bân ajunan, bâdâ è ajunanna Allah. "أنت آخذ بناصيتنا." Nasibbâ kaulâ bân ajunan bâdâ è Allah. Dhâddhi ghulâ mator mangkèn. Ta' langkong nyo'on sapora. Ta' langkong nyo'on sapora. Tèghâl, Ka'. Sè pentèng ajunan la masakola, pottrana bâdâ è ka'dinto. Pabhâjeng, pasèpa', du'aaghi pottrana. Mandhâr dâpa'a ka Allah. Bânnè molè, yâ, Kè. Molè kan matè. Mandhâr dâpa'a ka Allah. Sella dâpa' ka Allah, luar biasa, nèng. Bâdâ orèng nèka, para rabu, ta' patè cerdas kèng hoki. Hoki. Hoki nèka napa? Bhâjrâ, ro. Bhâjrâ. Bhâjrâ. Èngghi. Ghulâ è compo' panèka lambâ' bâdâ tokang adzan. Tokang adzan lambâ'. Nyamana almarhum Tabrani. Kèng yâ èkoca' Panhuwâpa. Pas adhâbu beliau. Ding-noding sè ghi-soghi. Kasabilan, Kè. Ghi' sakola'an, ghâruwa neppa'an dhin ghulâ, Kè. Jhâ' ghulâ tao nèng neppa' sakalè. Kèng mangkèn pas soghiyân bân ghulâ, Kè. Dhâddhi mangkèn nèka bânnè ghun urusan kaulâ bân sampèyan sè hadir ka'dinto ana'na terro èpasoghiyâ? Tidak, tidak. Artinya apa, napa? Ngèrèng, semua ponapa nasib ka'dinto, sadhâjâna jangan ditentukan oleh sekolah. Tapi malar moghâ kaulâ bân ajunan na' poto nasib dâri tentowaghi bân diarahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa seperti itu, kaulâ bân panjhennengngan tidak bisa, para tarètan. Tak bisa. Mangkèn la ampon, la nabâng ka sakola'an nèka, emma. Mènta bi' abâ' ka'dinto ta' ollè pètodhu, pas tadâ' setrumma. Tak bisa. Nèka lampu sè è attas nèka sè tadâ' atep-trètep nèka. Tèra' ngawan nèka. Nèka kèng èkèrèmè setrum nèka. È kamma, ghâruwa diesel. Diesel ghâruwa. Nèka pas tèra' nganèka. Sound system sè nyaman panèka. Ta' kèra monyè mon tadâ' setrum. Samè sareng kaulâ bân panjhennengngan. Tompo èlmona. Mon tadâ' setrumma, èlang komandina. Wis, paham ampon? Tèghâl malè ta' anu, sampèyan, malè ta' nyala'aghi. Dhu' rumma, Ustaz, ro. Dhu', ampon, neng, neng. Èngghi. Ka'dinto ampon la usaha ka'dinto pon. Sènga' imtihan nèka, ghi. Imtihan nèka masa' wajib, jhâ' ta' wajib. Kèng mon tadâ' imtihanna, morèdda ngallèya kabbhi. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr, ghi? Mangkèn dâri pemerintah, bahwa wisuda di bawah S1 itu melanggar. Kan bâdâ, ampon. Kèng coba pajhât bâri' wisuda. Ngallè. Dhâddhi nèka nyamana, ta' langkong, kebutuhan pasar. Kebutuhan pasar. Bah, mangkèn dâri pemerintah, bahwa S1 itu, S1 sarjana itu strata 1, buru wisuda. Mon dâri ghânèka SMA tadâ' wisuda, SMP tadâ' wisuda, MI, polè PAUD pas tadâ' wisuda. Kèng coma mon tadâ' wisuda, adâ' bângon, ngallè, ngallè, ngallè. Sakola'an bânnè dinna' malolo, yâ dinna' yâ bâdâ wisuda yâ. Sala è dâjâna bâdâ wisuda nèko, ghi' bâdâ karnaval la. Mayu ngersèt bhâi. Dhâddhi kebutuhan pasar. Lah, dhâddhi ghulâ mangkèn nèka sè samangkèn sè bingong. Bagaimana cara menangkap kebutuhan pasar dan bagaimana cara kita ka'dinto mendidik ana' sè ghu'-lagghu' ka'dinto, èbâdâ' remma' ka'dinto, san kalowar ka'dinto, èpadhâddhiyâ ponapa? Maka ghulâ mangkèn matora ka panjhennengngan, settong. Saya ulang, settong. Na' poto kaulâ bân ajunan usaha'aghi andi' filter sè kowat, dhâddhi makè zaman ka bingkèng bucco' kadhi ponapa, tidak terpengaruh oleh kebucco'anna zaman. Karna kaulâ bân ajunan kan sapanèka. Anu, kè, mangkèn kaulâ ana' nèka bi' ghulâ ta' èpanegghu' HP sakalè. Ngampong kènèng kancana, kè. Makè taro'na sampè' limosin, pagghun ngampong kènèng kancana. Bhender, bhender. Ta' mellèyaghi HP, ta' mellèyaghi HP, ngampong kènèng kancana. Mon parlo pas èberri' pèssè kancana, mara ko', koro lè nèngghu, èmellèyaghi pakèt. Dhâng-kadhâng sangona èsempen, èsempen, èsempen. Nèka bellè HP dhibi', kèng èpatoro'è kancana. Sami sareng ajunan dhâmbâ', ghi' permainan nyamana lèkèr. Jhâ' mellèyaghi lèkèr, mellè lowar, mellè dhibi'. Sami, pon. Karna HP mangkèn nèka, kellas saghuru dâ-modâ. Dâ-modâ HP, juwâl modâ mangkèn, terutama bân tokang tèmbhâk. Kan bâdâ merek jhât tèmbhâ'ân, ètèmbhâk, ètèmbhâk, sè penting la bâdâ. Èpamaèn TikTok la bisa, jhât ghânèka sè èkabhuto. TikTok, èngghi Facebook, bân laèn-laènna. Mon sè èkabhuto eppa'en, laèn. Game. Game ghâruwa. Sè ollè pèssè rowa. Game online ghâruwa. Ghâruwa ètemmo bân polisi. Pas mondhuk polè ghânèka. Mondhuk polè. Nèka mangkèn HP, dâ' bisa. Nèka sè kejjhâ'aghi, ghellâ' non. Sè aghâbây HP la molè, saya ulang, la molè, la tandhâ ka HP. Kita sè menikmati HP, sajân konsumtif mellè HP. Pècè' nèng è Google, otabâ pècè' nèng pencarian ajunan nèng algoritma ghânèka. Eropa sudah kembali kepada tulis tangan. Mangkèn nèka nèng naghârâ-naghârâ Eropa, la ta' ngangghuy nèka, pon. Ta' ngangghuy laptop, ta' ngangghuy nèka. Napa? La abâli ka tolèsan polè. La abâli ka tolèsan polè. Dhinèng ghulâ bân panjhennengngan sè ta' produk, sè tokang mellèna, kok jhâ' ghâwât ngangghuy panèka. Bân nèka, sè kasam, pon, la sadar, pon, ngangghuy tolèsan polè. Anapa? Karna rata-rata na'-kana' mon nolès ka'dinto cekka' sambi ngapallaghi. Rèng-orèng sè ngapallaghi Al-Qur'an sè nèng Afrika, sè celleng, ghuru. Rèng-orèngnga celleng kolè'na, kèng atèna tè-potè. Anapa? Jhâ' hafal Qur'an. Bâ'-abâ'ân nèng-konèng. Kèng ta' apal apa sakalè. Ta' apal apa sakalè. Pak Yasin lèng-lèng-lèng dâ' temmo dâ' rumah. Adel peddel, peddel, peddel. Jhâ' pon ghibâ hira olèng maghi maca Yasin. Nèka ternyata ngala' papan, papanna ètegghu' dhibi', ètolès, nèka sambil menghafalkan. Cèko. Nèng YouTube, ghuru. Nèng Afrika, nèng Nigeria. Cara menghafalkan Qur'an. Rata-rata hafal. Mereka itu terbelakang dari ekonomi. Puh, mon urusan ekonomi, mellas. Kèng matombu penghafal-penghafal Al-Qur'an. Dengan cara apa? Ditulis. Dah, mangkèn nèka la nyaman, enga' nèka. Panapa nè bâdâ è kanto? Jhâ' mangkèn maghi maca khotbah ngangghuy nèka. Bânnya' ghi mangkèn maca khotbah nèka. Alhamdulillah. Bânnya', pon. Mon maca kètab ngangghuy nèka, biyasa, pon. Bahtsul Masail bhâkta kènto, mangkèn. Thank you, ghi. Bhâkta kènto. Bânnè ano. Dhâddhi èfoto kètab aslina, lè ta' wet-ruwet sè nyambiyâ. Sebagaimana dalam I'anatut Thalibin juz sekian, sè bâdâ diyâ. Nèka mangkèn bâdâ kètab mangkèn PDF è kanto. Dhâddhi ampon bânnya', ampon. Ampon la. Luar biasa mangkèn. Lah, mereka kembali lagi nolès. Ajunan. Kadhungnga monyè, ma' tadâ' èsson rowa. Wis. Nèka pangajiân ta' kèra sukses dan anu, ghuru. Coba wa' bâdâ bâbâna kan ghedhâng apa. Ta' kèpatè ngèdingngaghi, ghi. Korang, bâ iyâ la dina, coba paghigir ka engko'. Yâ bânnè engko' tuan rumana, ma' apa engko' sè ghigir. Adhu, apa jhâ' nè? Oh, sapa èteggâl? Adhu. Nyambi spring bed, ra. Dina, na'. Ibâdâ remma jhâ' tempet jârèya. Jhâ' rèng nèka mon tadâ' pangajiân luas. Bâdâ pangajiân, copè'. Anapa ghulâ ma' manjheng? Panontonna bâdâ è attas. Panontonna bâdâ è attas. Dhâddhi masa aku luas ini. Wah, panontonna bâdâ è attas. Ta' paddhâng, yâ. Dhâddhi ghulâ manjheng. Nèka manjheng ta' paddhâng, sè budi. Abulè binè'an. Ngene, sambiyâ wirid, yo. Sambiyâ wirid. Tako' nyèyor ghâgghâr. Wes, lanjut, ghi. Ini pokoknya jhâ' mè-rammè. Ta' sapa ghigir nèki, Pak. Kè Mus, lè dâ' pas-apaan nèki. Mon mangkèn marè nyapa, kaulâ pon la ta' andi' otang ka sampèyan. Wes. Coba sè po-seppo dhimèn. Tarowan torè bân na'-kana' mangkèn soro adhu perkalian, paghun kala na'-kana' mangkèn ka rèng po-seppo. Jhâ' mon na' orèng seppo dhimèn ghâruwa perkalian. Sèttong, sèttong kalè sèttong, sèttong kalè duwâ', to duwâ' kalè, kan sedikit ghi. Lerres, yo? Apal kassa'. Ètongan songot. Luar biasa mon lambâ'. Iki, ghi. Jhâ' pamanjheng ongghu lambâ'. Samangkèn, soro mètong ètongan songot. Nèko HP kalkulator. Dhâddhi cerdas kèng karna kalkulator. Dhimèn ngapallaghi Alfiyah kènto, bâdâ sè saminggu, bâdâ sè 10 arè, mangkèn sataon ta' nemmo apal. Ta' ponapa? Ghi ka'dinto. Ta' onèng, Di. Mènabi dhimèn, ghi dhimèn kènto, lebbi barokah, nah, mungkin kaodi'na. Lah, dâri ka'dinto, samangkèn kita boleh mengikuti perkembangan zaman, tapi jangan kebablasan ikut zaman. Sala sèttong contona, Bu', Ibu' sè bâdâ è bâbâna kan ghâddhâng. Bu'. Berarti ta' ngerti. Halo? Ah, sih. Berarti bâdâ orèng kana'. Ini lagi. Ho, sampèyan nèka mangkèn gara-gara perkembangan zaman. Bânnya' orèng-orèng bâbinè' ka'dinto para rabu sè lebur akalambhiyân mèrek katèmbhâng akalambhiyân kaèn. Betul? Nyarè mèrek bânnè nyarè. Padahal kalambhi ka'dinto tojjhuna sèttong, notobhi aurat. Betul? Tapè mangkèn ka'dinto sè abâ' patè nyarè mèrek. Dhâddhi mon ta' mèrek nèka, ta' kalambhiyâ. Akhèrra ponapa? Ya sekkes lakè'. Mon lakè'an, sè penting soccè. Bhender? Matching ta' matching, ta' masalah. Lerres, lerres iki. Enga' ghulâ nèka, ta' asalèn. Kan potè malolo. Rata-rata. Rata-rata ghulâ potè. Ghuru maghi bhudhun potè. Bâdâ orèng atanya ka dân ghulâ, "Aponapa ma' lebur kalambhi potè?" Ghulâ jâwâbbhâ sèttong, "Mon matè la ta' takerjhât." Dhâddhi na'-ana' ghulâ ghuru ngabâs ghi' ghulâ matè, ghuru ta' takerjhât, jhâ' la kalambhina potè monon. Dhâddhi sanèka, ca'na ghulâ, padahal kèng ghânèka, nah, kadhâng ghulâ pas sanèka, "Asalènna, Mas." Kola, apa salèn ghulâ sanèka? Ya, biyasa, pon. Nèka pon lakè'an, ta' mèlè bârna, ta' mèlè napa. Sè penting lakè'an soccè, songko' iyâ la, apa, celleng mayu. Dâri celleng para' konèngnga, ayo. Nèka dhi ghulâ mèrèng, nèka, nèka, ayo. Ya, masalah dâ' mon. Mon Al-Mukarramah. Ka'dinto zaman, Pak, zaman. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka mengajak kepada kita, mengajak kepada Anda semua. Torè duwâ'âghi, na' poto ka'dinto dâri andi' filter. Dâri andi' panyaring. Dhâddhi makè odi' nèng sèttong zaman sè rosak, ta' noro' rosak. Persis sareng jhuko' sè odi' bâdâ dâlem tasè', tapè bâdânna ta' noro' accèn. Bâdânna ta' noro' accèn. Kèng san kalowar dâri tasè', accèn. Èngghi. Dhâddhi mon ghi' bâdâ dâlem tasè', ta' kalowaran dâri manhaj. Manhaj nèka artèna dâri jhâlân. Bhunten ta' kèra accèn. Mangkana Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki adhâbu, "Asy-syaqiyyu man kharaja an manhaji aslafihi." Orèng calaka' nèka orèng sè kalowar dâri manhaj, dâri jhâlân, dâri lalampa aslafihi, bângaseppo-bângaseppona. Dhâddhi, salama abâ' ka'dinto ghi' ta' kalowar dâri manhaj aslafina, kita ka'dinto ta' kèra calaka'. Insyaallah ghi' salamet. Salamet. Lah, na' poto ka'ento ajhârin katèka ka'ento, napa sè èkalalampa dhâri rèng seppo. Terutama ènga' adat-adat seppo kassa', èngghi jhâ' pondhut kabbhi, èngghi jhâ' dina kabbhi. Polana mon èpondhut kabbhi, ghâllu sambi kor-okor ngènè, ka. Nèka sesuai napa bhunten? Mon ta' sesuai, èngghi jhâ' pondhut sanèka. Èngghi jhâ' pondhut sadhâjâ, èngghi jhâ' dinggal sadhâjâ. Selama nèka nilainya masih untuk kangastètèyan, lakonè. Mon kèran menentang dâ' ka syariat, empon, empon. Dhâddhi lè, paham kan, ghi? Ènga' bu-nyibu ghâruwa. Bu-nyibu ka'dissa' kan sè èkasadhâka, cantèng, lampu, bhender, ghi? Pajung, kaèn. Bur-lebburna sè matè ponapa? Kèng bâdâ sè cè' ngastètèna. Polana embu'na mappa', pas èberri' pappa'an. Ongghu bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Ka'dinto. Kènè ka beliau adhâbu kènè ka ampon ongghu, kan berarti bâdâ ongghu. Bâdâ. Polana embu'na ka'dinto mappa', pas ghâruwa bâdâ sadhâkana ka jhâ' la ka kèyaè ka saya, bhâko pappa'an. Dhâri anona, ghuru, dhâri neggu'na, ghuru. Nah, can ghulâ sanèka. Kita jangan pernah melihat apa yang terlihat di depan mata, tapi lihat nilainya. Apa nilainya? Sedekah. Sudah selesai. La jhâ' abâs cantèngan, la jhâ' abâs pajung, la jhâ' abâs napan. Sedekah. La wis, ta' osa adu-ghâridu. Ghâridu ghânèka ka' sampèyan ta' marè ta' ghellâ' makè mokka' kètab. Apolè paghi' bâdâ bhâko pappa'an narèng sabhârâng ghânèka. Kabâi napa? Ghulâ, èngghi. Ghulâ ta' carèta polana bâdâ penceramah sè acarèta ka dân ghulâ polana nèka maso' ka YouTube, pagghun. Tako' èkèdhing bân sè acaramah. Dhâddhi lè sangghu jâèpon èpakèbâi lè sangghu kalambhi, kan mon bâdâ sèbu kan kalambhi, san lè bukka'i, "Bâ, bhâko pappa'an," gitu. Atau bhâko-bhâko pappa'an. Dhâddhi mangkèn gitu, dân ghulâ bân panjhennengan, para tarètan sè bâdhân ghulâ molja'aghin, ayo du'aaghin. Torè lakonè. Dhâ' nèka alhamdulillah, ghulâ buru mangghi'i imtihanan dhâri na'-kana' morèd sè tomèmèt ta' jhâlânan. Ghâruwa, yetta, ghuru. Buru nemmo mangkèn nèka, ghuru. Biyasana salbut. Asèp-sap bârâ' tèmor dâjâ lao'. Kènè, emma' pas cè' nom-tomma. Berarti sukses panjhennengan, Ustaz Abdul Qadir. Hebat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ghâruwa, emma' pas cè' nom-tom. Molaè ghellâ', wi. Ma' tadâ' sè asèp-sap na'-kana'. Jhâ' biyasana anu, mabâdâ rapat ghânèka. Bo, rapat dhibi' biyasana ghânèka. Ghânèka jhâ' rèng toju' paghi' ngabâs ka ghulâ ghânèka. La haula wala quwwata illa billah. Padahal omor bârâmpa ghânèka. Ghânèka, kalangkong, Nyong. Adâ' è sèlèya. Mènta polè. Lebur ghulâ, jhâ' lebur ghulâ. La ghânèka nè. Cellep ka mata, bhender. Orè bâgiyân lap-helap, per sè bâbâr. Tako' ta' èkèdhing. Masa' jiyâ morèd jârèya? Enjâ' ngara bânnè. Wa aru morèd to. Agam seragam to. Siap kalangkong. Si gitu. Lebur. Ih, talangkong. Ghento pompong bâdâ kiyaè kan. Kadhâng-kadhâng ghulâ bân panjhennengan ngadhebbhi nèka, anu, sok ta' maso' akal, Guru. Bâdâ santrè nèka mon abhânta ros-loros, Guru, kadhâng terkesan nyentak. Èngghi. Bhunten. Kèng ka'dhissa' jujur. Jujur. Sampè' dhâri sakèng jujur. Èpatorè Dhâddhi, dhâri sakèng jujur, èpatorè obâng sareng kiyaèna, sampè' ka dhâ-bâdhâna, rèt-karèt, ta' obâsa, ka. Bâdâ para rabu cerdas, èpatorè pèssè. Sanè parèksanè bân kiyaè. Bâdâ ya na' pèssè nurana. Saporana kiyaè. Kènè ngangghuy, kowa. Bârâmpa cong, ya? Sadhâjâ kiyaè. Pas bilâ jârèya? Korang parèksa kiyaè. Ca'èpon èkaghâbây roko' bân abdhina, pas ètapo', tapo' polisi abdhina. Lah nèka para rabu. Dhâddhi para rabu kadhâng kita bingung, lho. Wah, kemma sè kala' arèya. Dhâddhi jhâ' bisa aghâruwa ta' èngghi. Cerdas otekka, akhlakka bhâghus, jhâ' bisa'a. Ya, tapè jhâ' rèng pas tadâ' cobâna sakalè mon pas ghânèka. Jhâ' bâ'-abâ'ân jhât kodhu bâdâ cobâna, kodhu bâdâ ujina. Mon ta' ècobâ binè, ècobâ ana'. Mon ta' ècobâ ana', ècobâ masyarakat. Mon ta' ècobâ masyarakat, man-nyaman kabbhi ècobâ panyakèt, la ghering, madhâl. Abâ' bârâs sehat salamet, ta' patè andi' bâlânjhâ. Poko'na bâdâ, pagghun. Jhâ' rèng dhunnya ka'dinto jhât kennengnganna ujian. Sè dhâbuèpon Gus Baha. Kalau Nabi Muhammad belum masalah selesai, sudah ada masalah lagi, itu Nabi manusia termulia di dunia. Masa kita yang bukan siapa-siapa tidak mau kalau mau diberi masalah itu? Bukan èngghi, kan? Mon Nabi Muhammad manusia sè palèng molja. Masalah sèttong kita marè la dâteng masalah polè. Masa bâ'-abâ'ân yang bukan siapa-siapa di hadapan Allah, pas ta' endâ' èberri'na masalah. Sanèka. Iyâ, kèng torè, bismillah. Ter bâdâ'â jhâlân kalowar. Wis, mèttong. Nomor dua. Ta' ètemmo, jhâ'. Nomor dua, kaulâ ta' langkong, Kè Kodar. Ano, bânnè kèng ru-kaburu. Polana maghrib, jhâ' jhâuna dân kaulâ. È Tanjung Bumi Bangkalan. Maghrib, Tanjung Bumi. Pas marè Isya'an, ka'dinto neng Nyuwates. Sè ngabbherrâ nèker, kan. Bhunten ta' ambuwâ. Sampèyan ma' curiga. Nèser ka sè maddhek terop. Neng-neng jhâ' rowa, ro. Mon jârèya la turun tangan, kiamat aku. Ghânèka ras terkuat di dunia ghânèka. Ras terkuat ghânèka. Ghânèka mon na listing kanan, ngabiluk kiri ghânèka. Listing kiri, biluk kanan. Kadhâng la odi' mon lo listing, la ta' ètemmo jhâ' biluk. Èghighiri, ghighir kaadâ'. Pon. Nomor dua, torè du'aaghin pottrana sè hadir arè mangkèn. Sè asakola bâdâ è ka'dinto, walaupun ta' asakola bâdâ è ka'dinto. Du'aaghin. Napa sè du'aaghina? Bismillah. Kabhutowanna abâ'na ka'dinto malar moghâ terpenuhi. Kebutuhan jasmani terpenuhi, kebutuhan rohani terpenuhi. Duwâ' nèka padâ-padâ èkabhuto. Conto, bâdâ orèng adu'a dâr lanjhâng omor, ghâruwa tambâi, "Samoghâ jhughân lancar rejhekkè." Mangkèn lanjhâng omor mon bâ' ta' andi' apa sakalè. Posang kèya. Dhâddhi, kebutuhan jasmani, rohani harus sama-sama terpenuhi, gitu loh. Terutama mon terro tennang, rohani ghâllu, rohani. Anapa? "Laisal ghina an kasratil 'ardi, walakinnal ghina ghinan nafsi." Soghi nèka bânnè kèng apo' tompo' pèssè, tapè soghi kèng soghi atè. Berarti kan dâri dâlem ghâllu. Dâri dâlem buru kalowar. Kan sanèka kan? Dâri dâlem buru kalowar. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Adh-dhahir yadullu 'alal batin," ghâruwa. Sè lowar nèka berarti nunju'aghi ka sè dâlem, karna dâri dâlem sè pas bisa kalowar. Lagi, dâri dâlem pas bisa kalowar. Bânnè dâri lowar, aro laèn, no, dâri lowar maso' ka dâlem, laèn. Aro bahas laèn, bânnè imtihanan ghânèka laèn. Pernikahan. Nèka ghulâ bahas imtihan mangkèn, laèn pon. Dâri dâlem nyerowa' kalowar, sanèka. Mon pernikahan dhâggi' ghulâ bahasa sè dâri lowar ka dâlem, sanèka. Terbalik. Wis, kèto, bismillah. Al-Imam Qadhi Iyad ka'dinto adhâbu, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, Pa', samporna sadhâjâna. Zahir samporna, batin samporna. Zahir, ghântengnga orèng. Sobung sè lebbi ghânteng, sobung sè lebbi manis, sobung sè lebbi maseggher èoladhin, kecuali Nabi Muhammad. Sampè' bâdâ sahabat, è bâktona sèdhâna Ghustè Kanjeng Nabi bâdâ nèng è kebbhun korma. Sèngghâ ta' mèreng jhâ' Nabi Muhammad sèdhâ. Ketika Nabi Muhammad èkabârraghi sèdhâ, kènto pahatowat sè ajâwâb pottrana. Kamma? Nyosol bapa' sè bâdâ nèng è kebbhun. Èsosol. Kalimatta, "Pa', Pa', bânnè sè nèng, Pa'." "Kiamat, Pa', kiamat, Pa', kiamat, Bapa'." Pas èparèksanè, "Apa, yâ?" Jhâ' sakèng bhâsa Arab mangkènan, "Lè." Yâ kan bhâsa Arab satèya'an kan, "Lè." Bâdâ apa kan? Kenapa? Lè, apa ya? Apa ya? Ma' bâ kiamat. Nabi sèdhâ bhâi. Lè ka'dinto mara rabu sè pènta laga, sè pènta kadâ' ponapa? Dhu, abdhi termasuk sowarga bâreng Nabi, bhunten. Dhu, abdhi lè dinna bân Nabi, bhunten. Yangka tanangnga, pas adhâbu, "Pabuta'aghi mata abdhina samangkèn, ya Allah." Langsung buta. Lho, pottrana ngèdhing takerjhât. Ta' langkong, Pa'. Ajunan ma' adu'a kadhi panèka. Mapa sampè' adu'a mènta buta. Napa dhâbuna abana? La tadâ' polè, Cong, sè pantes èabâs sèngko'. Karena sèngko' rèya odi' neng è dhunnya engko' lebur, asabâb engko' bisa ngabâs salèrana Nabi Muhammad. Satèya beliau la sèdhâ, berarti la tadâ' sè pantes èabâs sèngko'. Allah. Seppè monna capongan. Jhâ' padâ terro ngolatna Nabi Muhammad. Tèngghi bhâi. Èngghi. Huru, kobâsana. Loh, ghânteng Nabi Muhammad. Luar biasa. Dâlemma ta' osa tanya'aghi. Ta' osa tanya'aghi, ta' osa bahas. Tapè, Ka', dhâbuna Al-Qadhi Iyad, tapè sè parlo ètèro kaulâ bân ajunan. Sè èkoca', "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira." Itu adalah akhlak bânnè ropa. Karena mon ropa ta' nèng tèro, ma' dhâddhi Nabi Muhammad, jhâ' nèrona, nèrona mowana tatangghâ ta' bisa. Anapa? Dâri bibit. Bibit. Sampèyan onèng ka embhâna Nabi Muhammad sè anyama Abdul Muttalib. Kèng bi' orèng pas èkoca' Abdul Muttalib. Abdul Muttalib. Ka'dinto. Dhimèn sè anyama Abraha ka'dissa'. Sè andi' pasukan napa, Guru? Al-Fil. Al-Fil, gajah, Guru, tèngghi. Sè andi' pasukan gajah. Sè èantem bân burung ababil sampè' lobâr kakabbhi, Guru. Abrahah nèka lambâ', para rabu, orèng sè palèng ta' toman tako' ka orèng. Ko' terro taowa, sapa sè ngowasaè Ka'bah? Pas bâdâ kabhâr, Abrahah, sè ngowasaè Ka'bah nèka nyamana Abdul Muttalib. Lu, ko' terro tatemmoè. Lha, ka'dinto para rabu, san tapangghi sareng embana Nabi Muhammad, cengngeng, Ka'. Nèng sejarah. Cengngeng, Pak. Anapa? Ghântheng. Embana nèka ghântheng. Cengngeng, Pak. Puh, ma' wibawa dâ' iyâ orèng rè. Cengngeng, Pak. Padahal Abrahah nèka jahadda orèng. Adâ' orèng katako'è bân ghita. Cengngeng, Pak. Jhâ' sakèng sampèyan andi' èlmo haibah, wah, panongghem sè cè' sèpan. Cengngeng apa? Puh. Si. Padahal sampèyan, napa, Guru? Meddhâng orèng sala tatemmo, pas ghâgghâr peddhâng. Si, ini, kèng ghulâ terro andi', kèng ta' nemmo, ghi. Tinggi, sè punya ghâgghâr ini mon tatemmo bân ghulâ berkat. San tatemmo berkat èsabâ', salam. Mon peddhâng ghi' ta' toman, saporana dina ta' terro ta' tatemmo. Èngghi, ghulâ mangkana mon èberri'na tegghu sakèlan, ta' endâ' ghulâ. Napa? Semma' ghâllu, Ka', sakèlan. Peddhâng ka peddhâng sakèlan. Wuh, jâ iyâ. Ter salamet terro ngala' peddhâng, terro ngala' tegghu sakilo. Dhâddhi ngaghâ' meddhângnga korang sakilo la burung. Dhâddhi jâ' laju kemmè, jâ' laju. Sanèka, wuh, dhâddhi ka'dinto takerjhât. Laèn abana, Ka'. Ghântheng luar biasa. Jâ' emba ngakènè ghântheng luar biasa. Emba nèka bur-lebburân napa? Èntaran ka ghunong. Nyambi pakan. Napa sè èpakanè? Mano', dâri sakèng lambâ'ân. Mano' dâri pakanè. Mon ghulâ bân sampèyan kan èjâgâ bân sampèyan. Anu, padi kan èjâgâ, pak, pak, pak. Mon nèka bhunten, iyâ, makanè. Dâri sakèngan, mangkana Nabi Muhammad lambâ', Nabi Muhammad ghântheng. Dâri ta' nèng tèro. Tama ghulâ bân sampèyan sè parlo ètèro, èngghi ka'dinto akhlakka. Sabâbbhuna ghulâ bân sampèyan ka'dinto akhlakka. Nah, arè mangkèn. Bismillah, arè mangkèn. Kita ayo berdoa. Kebutuhan jasmani na' poto malar moghâ èpatekka' hajhâddhâ. Amin. Kebutuhan rohani jhughân malar moghâ èpatekka' hajhâddhâ. Amin. Dhigghâl makè ta' samporna, karena adâ' carètana manossa samporna, pasti memiliki banyak kekurangan. Betul? Coma, halo, jhâ' ru-kaburu. Jhâ' ru-kaburu. Terro dhuliyâ soghi. Terro dhuli andi' pangkat, ellu' ghâllu laonan. Dul. Nabi, kulâ bân sampèyan kan palaonan. Arangka' ghâllu, napang ghâllu, manjheng, sopah-sopah manjheng. Abit nèka. Abit. Dhâddhi laonan. Makè nèng è dhâlem kaodi'ân rè bân arè. Laonan. Mon ru-kaburu, apa yang akan terjadi? "Man ta'ajjala qabla awanihi, uqiba bihirmanihi." Pagghun mon ru-kaburu, terro ollè, terro dhuli ollè, terro dhuli ollè, dia akan diberi akibat, dia tidak akan mendapatkan apa yang dia mau. Alon-alon asal kelakon. Alon-alon asal kelakon. Enga' nabbhu terbang. Mon ta'-santa' ghâllu, dâlâ ta' èkèdhing. Dhâddhi mon enga' nabbhu terbang. Coba ghuru, pabot. Kok dingdâ' dingkem lagi kopèng. Santai, santai, asal kelakon. Ngakan, ghuru, mon èbât-bât, ghuru, ta' ètemmo rassana, dâ. Enga' bhuka, abhuka ta' ghi. Abhuka dâri sakèng lapar. Ta' ètemmo rassana. Tapè mon on-laon, nyaman. Padâ mon adâ' rèng-ghurèng, mon nas-panas kan. Wah, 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 cedhâr. Apaan sè ghressa, ghuru? Dâlâ ta' ghressa. Dhâddhi kan nèka laonan, nèka bâdâ sakola nyamana PAUD. Nèka palèng mabâ' nèka. Kèng bâdâ mabâ'ân polè, kompoy ghulâ la sakola. Jâ' jhâman apa satèya, jâ' kompoy ghulâ ghi' omor sataon la sakola. Manto amit. "Abah." "Apa, Nak?" "Pamit, ya." "Ke mana?" "Kausar mau sekolah." "Ah, sekolah apa jadi? Ghi' umur setahun sekolah." "Sudah ada, Bah, sekarang sekolah 1 tahun." "Aduh, dâggi' ghu'-lagghu' rèya. Nyoso sekolah ghu'-lagghu' rèya." Ai, terro ma' padâ. Tao nèng zaman nèka. Nèka PAUD lambâ' tadâ', palèng mabâ' TK. Mon di atasna polè, palèng mabâ' SR lambâ'. Dimangkèn nèka kelas, umur setahun la sekolah. Umur sataon sakola mangkèn. Dâri sakèng kaburuna mangkèn. Sampè' mangkèn ka'dinto, para rabu, èlatè kadhi ponapa cara cèng-mancèng ana' ka'dinto malè pekka. Dhâddhi maca Qur'an. Sampè' èmondhuttaghi ka'dissa' para rabu MP3, èpamonyè, èpaseddhi'in tabu'. Nèka jâ'èpon, ghu' lagghu' san pon rajâna kassa'. Dia karena sering mendengar itu, akhirnya lebur ka Qur'an. Lah, nèka bânnè ghun mangkèn, nèka pèkkèr. Orèng-orèng seppo dhimèn lambâ', sè lambâ'-lambâ', sè dhimèn-dhimèn. Ampon la adhâbu, "Sènga' mon ngandung, ngastètè, jhâ' abhânta'an jhubâ'-jhubâ'." Bhender? Kan mangkana mon bâdâ rèng ngandung, ghuru, bâdâ rèng celleng pas ngoca', "Duh, ma' celleng, ra. Duh, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Èsellot-sellot, astagfirullahaladzim. Tako' celleng nyantè. Èngghi, bâdâ sè cè' ngastètèna. Kan ghulâ ghellâ' kan ngoca', jhâ' kala' kabbhi. Bâdâ sè cè' ngastètèna. "Sènga', mon binèna ngandung, sè lakè' ta' ollè ko-pakowan." Mon jhât tokang, pas bârâmma. Apa ta' alako? Èpamakowa ghânèka mon. Tokang ajhuwâl mebel, jhuwâl mebel, jhât lakon jhât pako. Tènga jhâ' ko-pakowan, mangkèn jhâ' pondhut sadhâjâ. Mangkèn ta' anu, pastè èpalakowa orèng. Mon pas tokang jâi kadhi ponapa, kan jhârum ka attas ka bâbâ, ghuru. Pas ta' èbâghi ajâi, mon ta' jhâ' ra-saraghân. Jhâ' ra-saraghân. Pon. Iyâ, mon ghun sok maso' akal, ghuru pondhut. Nèka, Mak, mèn lè onèng. Ghulâ lambâ' ta' parcajâ ka orèng namen temonè, onèng temonè. Ghulâ bân mattowa èjâgâ ghulâ. Sorbanan, sorbanan. Ghulâ kan palèng ta' pas ya, ghulâ. Sorbanan, sorbanan. Èngghi, jhâ' mattowa sè makon. Asorban ghulâ. Asorban ghulâ, Kak. Kalambhi pateppa', pateppa'. Èngghi. Tamen pasè, Pak? Tamen. Èjhâ' la tako' ro'-noro'. Ternyata ana'na ghulâ nèka, sè temonèn ghulâ bân sorban, mangkèn lebura sorban. Cèr, sapidato, ro. Lebah, èngghi lebah asorban. Masèpa, ro. Ghulâ ta' bisa. Akhèrra ghulâ pinda ka bârâ'. Sana pinda ka bârâ', kan mattowa ta' onèng. Ngandung andi' ana'. Ana' ghulâ sè nomer dua sakabin, ya, sèngè. Ghulâ aos-kaos ghulâ. Dhâddhi ghulâ ta' kalambhi anu, ta' ghâbây. Aos-kaos para ghulâ songkowan. Duh, makkè. Parcajâ ka rèya. Tamoy bi' ghulâ. Alhamdulillah, Ka', makkè nemmonè tamoy aos-kaos makkè. Bhunten ongghuwân. Can ghulâ, ta' parcajâ ya terjadi. Padahal ghulâ pon la nentang nè. Oh, ma' parcajâ ka jiyâ, bhâi tamoy. Binè ghulâ, "Apa, Mas? Ara asorban, Mas, èpan?" "Yah, apa jhâ' ghun rèya, ta' angguna. Ada aos-kaos itu." Tèng-salètèngan. Makkè la nemmonè tamoy, ma' bi' ghulâ soro kalambhi rèngghi. Lakon tèng-salètèngan. Sè pas toman sorbanan resmi, bân bhâjhu bâna, dâteng dâri Yaman, dâri tadâ' pas sorbanan resmi. Lebur ngabâs ka sadulur. Marè sènèka la tèng-salètèngan pon. Ècapo' tamonèn. Dhâddhi can ghulâ, ta' parcajâ dâ' remma, ta' parcajâ dâ' remma. Dhâddhi pajhât, ya mangkana, ya la jhâ' pondhut sadhâjâ, èngghi jhâ' dina sadhâjâ. Dhâddhi paham ngghi, Pak? Èngghi, pon. Para rabu, sebutan ghulâ molja'aghi. Panjhennengngan sadhâjâ sè hadir ka'dinto, dâ' remma ka'dinto mon sè terro terpenno'na jasmanina? Jasmanin terro terpenno'na. Ayo dhâ'âri bhârâng sè halal-halal, molaè ghu' lagghu' lebur ka halal. Nomor dua, dâ' remma rohanina ka'dinto molaè bhâghus orèngnga. Ayo mangkèn, molaè mangkèn dilatih untuk alako bhâghus. Jhâ' bur-lebur alako sè ta' ghenna. Conto, èbherri'na sakonè' bi' ghulâ, jhâ' rèng PAUD nèka. Bânnè pendidikan aliyah, mon aliyah bâbâk tènggiyân pelajarna. Rèng kan makkè mator bâbâk tènggiyân. Conto, pottrana sampèyan sè nè'-kènè' mon jhâ' kemmè jhâ' pas langsung bukka' lebbhârra. Tèngghu kennengnganna. Langsung èbukka' lebbhârra. Adhu, apa paghi-paghi nglorong. Cerr. Karowa sampè' seppo, ghuru. Nga' ghânèka. Ènthèng, Pak. Jhâ' kemmè neng pèngghir jhâlân, jhâ' molaè ghu' lagghu', molaè dâri nè'-kènè', pas èbukka'. Sè penting la bâdâ kaju. Bhender napa bhunten? Kalangkong, kalangkong. Tapè mon pottrana sampèyan molaè ghi' kènè', jhâ' kemmè, Bu. Eh, jhâni, jhâni, jhâni. Ayo. Emban, Pak. Jhâni bukka' lebbhârra. Emban, Pak. Dâpa' ka jeddhing. Bukka', Pak. Ayo, kemmè. Napa polè, Pak, èpatoju'? Toju', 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 toju'. Toju'. Lah, ghuru sampè' ghu' lagghu'. Nga' kassa'. Dhâddhi, mon ta' tatemmo bân jeddhing, ta' kemmè, gitu. Ghi bânnè, wah, kor la bâdâ napa, wah. Kor la bâdâ pickup, ngètèk sakonè'. Wah, cara pengalaman, kan. Dârâmma, dârâmma. Bâdâ, bâdâ. Akemmè budina panggung. Ya, la ngako, ya. Ngarana bu abit ghâllu jhâ' kemmè nèka ngako. Akemmè budina panggung. Mon la ta' kennar. Tapè parcajâ para rabu, nèng è kètab mon la cè' ta' kennar kan bâdâ istinja nèng bânnè langsung ser. Binè'an jhâ'-jhâ' ngoca'è lakè'an, padâ makkè binè'an. Bilâ kè? Mon manjhâ' rowa. Mara, mara bân, mon manjhâ'. Adhu, adhu, mon ta' kowat, kok, ya, ta' ada padâ ta' kowat. Ngoca' ta' kowat rowa. Mon manjhâ' rowa. Coba toju' deh, jrrrr. Ya, Juni. Jhâ' èpupu. Ngastè. Bâdâ empa' sè maberrâ' sèksa kobhur. Ngastètè. Tong, lècèk. Duwâ', khiyanat. Sanèka ghi. Empa', du-ngadduwân orèng. Eh, tello', du-ngadduwân orèng. Empa', ta' ngastètè akemmè. Hah? Oh. Sip, sip. Ada. Dhâddhi, sè maberrâ' ka sèksa kobhur, dhâbuna ulama, sèttong, carpak, ta' jujur. Duwâ', khiyanat. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto namimah, du-ngadduwân orèng. Nomer empa' ghi' ghânèka, ta' ngastètè dâlem urusan kemmè. Dhâddhi, èbèrri'na conto bi' ghulâ. Sakonè' saos, sakonè' saos. Dhâddhi, kadhi ponapa sè bisa kebutuhan jasmani terpenuhi, kebutuhan rohani terpenuhi. Malar moghâ bisa'a. Malar moghâ bisa. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Ka'dinto antara dua beliau yang akan memimpin doa. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna, ya Allah, waj'al auladana wa azwajana wa dzurriyyatina wa talamidzana wa tilmidzatina wa asdiqa'ana wa aqaribana wa jiranana min ahlil ilmi wa min ahlil khair, wa la taj'alna, ya Allah, wa iyyahum min ahli syarri wad dhair, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa 'allimna ma yanfa'una, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, wa zidna ilma, wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'aana bi sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin.